Noaltris furlans dal Gurizan vevin ducj une grande amirazion par Celso Macor, come scritôr, come poeta e soredut come om di culture e gjornalist. Lui infati par tancj agns sui setimanâi locâi li à difondût l'idee che ta cheste nestre zone di frontiere no si podeve continuâ plui cun l'astio, cun l'odio viers chei di chê altre bande, ma bisugne cirî di cambiâ pagjine e di fâ in maniere che la nestre zone fos une zone di confin colaboratîf di une bande e di chê altre. E lui po li à difondût ancje l'idee che e jere ore di finîle cu lis vueris, chiscj massacros di personis inocentis, e che bisugnave invezit cirî la pâs e la concordie. Celso Macor, parcè l'è grant? L'è grant parcè che si rive di puartâ avant valôrs nestris che a van sparint. Impiâ peraulis par un cjant. Soi un spic di forment ta mitât, un spic cressût tal soreli da viarta, tra mil flôrs e colôrs. La mê vôs no si sint, al cjamp l'è grant. Jo meni al cjâf pa buera e sberli. Al me Friûl no lu à disdrumât al taramot, ma al dismenteâ dai oms. Viarsa, paîs me, sensa nuie di biel, se no l'amôr di cjasis antighis, ingropadis lunc la vila, la senta e i borcs. Jenfri il Judre e la Tor, che a sbusin tiare fondis di agassa e di pôl. Viarsa, pussizion di cjasis ingropadis, sot di fûrs, platada sot crostis di mûr carulât dal timp, ombris di medis, di lairs, di pompis di aga, di morârs, ombris di puiûi restadis tal rivoc, a sfresa ta zornada gnova. Contadin, vieli, mans di tiara e di ledan, musa brusada da ploia, da buera, dal sudôr, disformada da fadia, cuintra al timp scjampât sbeleant, jo soi restât cun te, tal mont par pierdût di frut, dulà che al era domo vaî. Ti viodi emplâ il bearç tal soreli tart dal autun, li fueis dal morâr che a colin, zalis, ninsulant tra disbotedôrs e caratei e semplis da ultima vendema. Inta tô cjasa, contadin, tu mi âs dât ce che tu vevis di plui biel, di plui cjâr, di plui sant, una part di te che mi compagna ta vita. Di Celso Macor, Se il flum al mûr. Se la risultiva si suia, se i riui no puartin plui aga al flum, se li lidrîs rumadis si secjin tal brusâ dal soreli, se i oms a fasin cressi savalon e clas e nuia, se lassi taponâ cul asfalt la jarba semenada tai secui, se il flum al va a dispiardisi tal mâr e nol torna, al flum al mûr. Di nô no restarà che cjant e liendia, se il flum al mûr. Flôr di cjamp. Tal cjamp di guardin jo nassi ogni an. Ciri il cîl che mi à dât al colôr, ma scjafoiât fra spics e papavars, mi siari e muri, prin di vê lassât viodi il me lusôr, nissun al sint la mê vôs, li peraulis ch'a vevi di dî. Cressût fin insom dal pussibil, prin che mi zoncin tal madûr das flamiadis di zuin, pas fresis che mi à viart al vint, Jo cjali e cjanti i mei roncs cuiets d'un concert di ucei devant la muraia dal vencjâr dal Judri. Discolç tai agârs da blava che nas, a pompâ verderame tal filâr da Blaufränkisch, travanât di vert, di sudôr, di pantan, la musa sgjavada di fossâi neris al pâr di me. La panola disbruiada. E cuasi duta disbruiada e je la panola, domo scuful, cualchi gran, gramula ch'a no strenç, dincj che si ingrumin muarts tal col intor, pagjinis da vita, pagjinis di amôr, coladis una a una cu la buera, ladis a cessacûl pa stradis di cjamp ch'a si piardin jenfra slarcs di grama. Cuant che lavi a scuela, a eri cun Celso Macor ta classe. E l'era il miôr, la mestra, cuant che vigniva il diretôr ogni tant a viodi, a ispezionâ, lu clamava simpri fûr lui, parcè che l'era il miôr da classe, e alora faseva figura ancja la maestra. Misdì tal Preval. Otobar, Preval, imens di puisia, di lienda, soreli clâr di siarada, paîs blancs sparniçâts sui flancs e sui incolms da culinis, Cerovo, Dobra, Medana, Cuisca, San Florean, piçui grops di cjasis, dolç jessi adun. Dulà che il splan in cercli al plea ad alt banda jevât, i cuei a cjapin al volop e corin balant pal orizont bluastri e blanc, su pai crets da Juliis. Un paradîs vert, boschetis di cjastinârs, di agassa, di rôl, vignâi cença fin. Tant che un diu antîc, maestôs tal so ream di piera, al Canin al ten par man al Crn, principi di un acort di pontis ch'a impirin sul ôr dal cîl. Al Mataiûr al fâs di puarton, suturni devant al mont alpin, dulà un spetacul cussì grant. L'aga dai fossâi ch'a riulin ta Viarsa si è bonada, ma a rugna ancjamò. Sun. Dami un cjaval stel, cul mantîl maglât di flôrs di cjastinâr. Fami lâ là che si slargjin i prâts, a incjocâmi tal nulôr di fens butâts jù di avost. Fami lâ pa boschetis di agassis, cjantant sul viarzisi dal instât. Fami lâ pa clevis fin tal cîl, sprofumât di flôr di ua. Celso Macor, fevelant dal Lusinç, si esprim cussì: Tu tu tetis, Lusinç, là ch'al mûr al todesc, tu lenzis al jet font da val da Sclavania, e passada Guriza, tu si fasis flum. Tu coris pai cjamps che a àn sêt, e lis sclapaduris a ti clamin, e li lidrîs a çucin come matis e si sglonfin. Una strada di secui e secui cença confins. Al to sunsûr al tapona ogni lengaç, e i oms ti vuelin ben seont il comant di Diu. Ma una dì la to valada zidina a 'nd à tacât a sberlâ al mont intîr. 12 batais di sanc, centenârs di miârs di muarts a si son ingrumâts tai cimiteris blancs in zîr. E la to int no credeva ai soi voi, sacrabolt, che la biela flama e la pâs fos finida par simpri. Jo o jeri 'cjemò frut, ch'a vignivin i sclâfs dal Cuei e da valadis dal Natison a puartâ miluts tai nestris cjasis e cjastinis pa blava, inta chel orêsi ben sclet ch'el nasseva fra pûrs. E pûr la me gjenerazion a 'nd à viodût zornadis gnovis cussì brutis che i à parût di plombâ d'un salt par anorums e anorums indaûr ta gnot da invasions. Noaltris no cognossevin Cain, no savevin di cjamesis neris, i nestris vistîts i jerin di regadin imblecâts mil voltis, un sbrendul di tiracja e zocui cu li brucis, pûrs e libars e spaurôs come fasans, ch'a clamin e cjantin ta cumiera da blava. I fucs di Belen. Dai solstizis da l'Instât e da l'Unviâr si impiavin i fucs. Si implorava al soreli ch'al era daûr a cressi, ch'al scjaldàs e al sflandoràs sui cjamps pal madurî dal forment e da ua. Il soreli ch'el tacava a lâ a bas, ch'al conduràs al plui pussibil. A erin rituâi di rispiet da natura pa protezion da tiara, dai vôts, ma a erin ancje passàs di purificazion, di smondeament da tristeris e dal mâl. Dal cîl inflamât di chês gnots lontanis l'era il dio celtic Belen, o Belin, dio dal soreli, che la nostra int e à adorât fin dentri dal timp roman, come che a testimonein li pieris votivis di Aquileia. Cuant che i viei si àn fat cristians, i fucs a àn cjapât il non dai sants. La preiera l'era aguâl: Diu, protêç la nestre tiara, tenla tal to calôr, tal to ben orê. Cussì la lienda, jo ami la lienda, plui ancjemò la storia. La lienda l'è il spirit di un popul, l'è il so jessi, il so jessi stât popul, di cuant che impiant i fucs su li crosadis si strenzeva dut ad un e il crodeva e il bramava il ben da tiara. I fucs a tornin ancjemò cualchi volta ta criura da gnot dai tre rês, scuasi par 'na dibisugna ancestrâl di lassâsi inmagâ, di fâsi travanâ di un sgrisul di passât. Ma nissun nol crôt plui. E il lâ dal fum, banda al jevât e banda a mont, nol à ricuart ch'al va di plui in là di una dì. I fucs da l'Instât, chei di San Zuan, a son muarts dal me timp di frut. Cul no crodi, cul distudâsi dai fucs, la tiara dai vons a va a piardisi tal mâr. Restarà almancul la lienda, se starìn in regla. Pan e vin, li luianis tal cjadin, al cjadin l'è sfonderât, li luianis a bon marcjât, al marcjât al è a Cormons, li luianis ju paitelo! Pan e vin, la polenta di sarasin, al cjadin l'è sfonderât, li luianis a bon marcjât, al marcjât al è a